Pamiarsa, pangargan pemerintah majeng pekerja migran Indonesia pinaka pahlawan devisa. Pemerintahan Presiden Joko Widodo nglintangin Badan Perlindungan Pekerja Migran Indonesia, BP2MI, ngicenin makatah fasilitas VIP ring lelima bandara ring Indonesia. Kaaptiang wantuan inucap sida ngayahin becik PMI sane pacang makarya ka dura negara antuk jalur legal. Kawentenan lelima bandara inucap inggih punika Bandara Internasional Juanda, Jawa Timur, Bandara Internasional Ahmad Yani, Jawa Tengah, Bandara Internasional I Gusti Ngurah Rai, Bali, Bandara Internasional Lombok, Nusa Tenggara Barat, saha Bandara Internasional Kuala Namu, Sumatera Utara. Maka lelima bandara punika kapilih sangkaning genahnyane strategis anutin amongan genah pekerja migran Indonesia. Fasilitas khusus sane kaicen taler inggih punika fast track antuk ngwantu digelis pamargi keimigrasian PMI, saha help desk antuk nyiagayang informasi advokasi, pendataan tur ngenenin pemulangan PMI sane nampenin pikobet. Ayahan fasilitas VIP tios pinaka cihna pangargan pemerintah majeng pekerja migran Indonesia pinaka pahlawan devisa, sapisanan ngwantu ayahan majeng PMI sane makarya ring dura negara antuk jalur legal. Dengan rasa hormat dan kebanggaan yang sangat tinggi. Ini adalah bentuk pelayanan negara. Negara hadir dalam rangka untuk memberikan pelayanan kepada para pekerja migran Indonesia. Kita harapkan dengan adanya help desk, kemudian lounge dan jalur fast track ini bisa mengeliminir pemberangkatan yang ilegal, yang non prosedural, yang dilakukan oleh sindikasi-sindikasi penempatan ilegal, dan kita harapkan juga para pekerja migran kita bisa nyaman berangkat sampai dengan ke negara tujuan, bekerja dengan nyaman, dan kembalinya juga dengan nyaman difasilitasi oleh negara. Anutin BP2MI, risampun pandemi indik pemberangkatan PMI ke dura negara kauningin kantos 270 tali diri, rauh saking makudang-kudang sektor kerja tur akehan saking sektor hospitality. Ring galah pungkuran, pemberangkatan PMI ke dura negara pamekas ring Eropa pacang katincapang malih tur mastikayang nenten ngluputang kualitas tios kawagedan tenaga kerja inucap. Rai Swantara, Bali TV.